Ambo Chaga Ngee hai, wangkinbo date 28 bonai Hauz Khas Community Centre ga kamsune. Siniu aka aphen mai apui piu mai mathiu wang kamkhailo. Thank you e. Hi everyone, we are so excited for the upcoming Chaga Ngee that will be held on 28th October. There will be folk songs, dances, fun games, and many more. Piuniu kamdiabo CC2 maningtaojiu aliudi CC2 pijiu revive thiulan raleng chiujiu 28 October ga aliu Chaga Ngee si changee ne. Liangmai Delhi ga bammai, maksai tamtam bammai mathiu nadi naliu gu pating ponse raipadlujiu haibo tingmi ga ra mathiu wangkhailo chiujiu mathiu natu kukhai lane. Thank you de. Aliu Liangmai gu changee withubo, hungthubo Chaga Ngee ga Delhi ramga khatdi NCR lungga lungjiu kabammai aliu Liangmai ina wang padam lujiu aliu gu changee hai kamadijiu kamwi kamkhe chiujiu mathiu nakhuga paokhai ye. Aliu wang pui apiu pao-pe gu tachen charia di katisan lujiu Tingwang pakendi kamadi khe chiujiu thiu nakhu kukhai lane. Iniu kumbo Delhi NCR ga kabambo aliu Liangmai apao ape, apui apiu, aka singnamai, maksai asakiumai khuga chunwibo Chaga hiu tu dinkhai ni-e. Aliu mathiu si mara sakiu makjiu wijiu bamra tu malumme. Wangkinbo Chaga hiu makaijiu chatpibo nai si aliu Delhi NCR ga dido Chaga Ngee changee raleng chiu aliu kaden bamme. Naliu mathiu si naliu ngampu bam tadi do, sui makjiu aliu chunchamjiu khatjiu changee khe chiujiu i naliu khuga paokhai ni-e. Thank you de. Aliu Liangmai Delhi ga kabammai Liangmai Meet cum Chaga Ngee 2023. Aliu changee ne charang bamme, aliu Liangmaidung wangjiu padam lukhailo, mathiu tu kukhai ye, aliu changee muijiu changeejiu aliu Liangmai jat khat kathiubo gu chunwi ncham padam se mathiu lukhaira mathiu tu kukhai ye. Thank you de. Hey, wanglo Liangmai mathiu. Chaga hiu paimane, Chaga sukhai. Matha malajiu, Chaga dam, Chaga thoidam kathaobo thiukhai Liangmai mathiu wanglo. It is a festival of thanksgiving and sanctification. Apao charawang tu thonkiubo, khatdi apum kamasanbo, haibo gu festival symbol thiubo-e. Haise Chaga hiu, Chaga hiu sai October haiga kambo-e chiu jeng gasu. When I heard Chaga Ngee, haise chengriak se apui ye chiubo gu theme i sikhai ne. Thank you. Chaga Ngee haise aliu Liangmai chiujiu di changee khat de. Liangmai rongdi Delhi maidung khangniu 28 October, last Saturday haiga rangkhai bamme. Mathiu niu sui makjiu wangjiu khaira leng kukhai ye. Aliuniu Chaga changeebo haise Tingwang tu thonkiubo changee khat de, khatdi aliu pum aliu duna kamasan raleng thengbo changee khat de. Sijengniu nangdi Liangmai na khat le chiusira, mao makjiu wangkhaibo changee haise mathiuniu changee chapde chiujiu kukhai ye. Mathiuniu maning makungjiu wangjiu khaira leng sijengniu mathiuniu tu kukhai ye. Hello, mathiu wi bamma, Chaga Ngee wangkin de, mathiu chunwi bamlo. 28 October nai Chaga Ngee changee ra chiu bamme, aliu Liangmai Delhi ga bammai mathiu wangjiu jao khaira chiutu invite thiukhai ye. Kakung lungsa singnamaidung, Liangmaidung Delhi ga lung kabammai mathiu khuga pisikhai ye. Wangkinbo jengtung 28 Chaga hiu bonai Liangmaidung kang Chaga Ngee ncham khe jiu rangkhaijiu bamme. Hauz Khas Community Centre ga mathiu mamaojiu wangkhailo daokhe. Thank you e. Chiu wi bamma, chiudi wi bamra malum e. Aliuniu thaikum rangkhai bambo, LKRD khatdi LRD maidungniu rangkhai bambo Chaga Ngee cum Liangmais' Meet wangkinbo October 28 bonai aliuniu ngi sune. Siga mathiuniudi wanglujiu padam lukhaira mathiutu kukhai ye. Thank you e. Hello Liangmai, aliu Delhi ga kabammai Liangmai kasu gu 28 October nai haise Chaga Ngee kamadijiu kamra leng rang bamme, mathiu wangjiu padam lungcham khailo.